السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Suratun Hud, ayat 77, إن شاء الله تعالى. الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا. وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم. فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي. أليس منكم رجل رشيد؟ قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق. وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. صدق الله العظيم. Dan tatkala datang utusan-utusan Kami kepada Nabi Lut, ia merasa dukacita dengan kedatangan mereka dan merasa tidak terdaya untuk mengawal mereka dari gangguan kaumnya, sambil berkata, "Ini adalah hari yang amat mencemaskan." Dan kaumnya pun datanglah meluru kepadanya dengan tujuan hendak mengganggu tetamunya. Sedang mereka sebelum itu sudah biasa melakukan kejahatan. Nabi Lut berkata, "Wahai kaumku, di sini ada anak-anak perempuanku, mereka lebih suci bagi kamu, maka berkahwinlah dengan mereka. Oleh itu, takutlah kamu kepada Allah, dan janganlah kamu memberi malu kepada aku mengenai tetamu-tetamuku. Tidakkah ada antara kamu seorang lelaki yang bijak berakal, yang dapat memberi nasihat?" Mereka menjawab, "Sesungguhnya engkau telah pun mengetahui bahawa kami tidak ada sebarang jahat kepada anak-anak perempuanmu. Dan sebenarnya engkau sedia mengetahui akan apa yang kami kehendaki." Nabi Lut berkata, "Kalaulah aku ada kekuatan untuk menentang kamu, atau aku dapat mempertumpu kepada sesuatu pertahanan yang kuat, tentulah aku akan binasakan kamu." الله. และเมื่อบรรดาทูตของเรา มาลาอิกะฮ์ ได้มายังลูฏ เขาเป็นทุกข์ต่อกลุ่มชนของเขา และหนักใจต่อพวกเขา และกล่าวว่า นี่เป็นวันอันเลวร้ายยิ่ง และกลุ่มชนของเขาได้มาหาเขา พวกเขารีบร้อนมายังเขา และก่อนหน้านั้นพวกเขาเคยกระทำความชั่ว เขากล่าวว่า โอ้กลุ่มชนของฉันเอ๋ย เหล่านี้คือลูกสาวของฉัน พวกนางนั้นบริสุทธิ์สำหรับพวกเจ้า ดังนั้นพวกเจ้าจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิด และจงอย่าทำให้ฉันขายหน้าต่อแขกของฉันเลย ไม่มีคนที่มีสติสัมปชัญญะในหมู่พวกเจ้าบ้างหรือ พวกเขากล่าวว่า โดยแน่นอน ท่านก็รู้ดีว่าเราไม่มีสิทธิ์ในลูกสาวของท่าน และแท้จริง ท่านก็รู้ดีถึงสิ่งที่เราปรารถนา เขาลูฏกล่าวว่า หากว่าฉันมีกำลังปราบพวกเจ้า หรือว่าฉันหันไปพึ่ง ที่พักพิงอันแข็งแรง أستغفر الله العظيم وأتوب إليه ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله بنعمة الإسلام والإيمان. واعلموا أنهما من أعظم النعم، وكفى بهما من النعم. الحمد لله بنعمة القرآن، وبنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والشكر لله. Alhamdulillah. Apa keratan ayat Allah Subhanahu wa Taala pada pagi ini dalam surah Hud. Mulai daripada ayat 77 sampai kepada ayat 80. Dapat kita membaca, mendengar, disertai tadabbur di hadapan Allah yang Maha Mendengar, Mengetahui apa saja bacaan kita dan gerak kita. Dan Dialah Allah yang senantiasa membalas ganjaran pahala yang begitu besar, banyak, indahnya, mulianya kepada hamba sebagai balasan yang begitu banyak. Dan Dialah Allah yang senantiasa bersama dengan kita di mana sahaja kita berada. وهو معكم أينما كنتم. Dan memberi balasan atau mencucuri rahmah, maghfirah, barakah, hidayah, taufik, nurun iman, ilmu dan amal saleh, serta beri kekuatan yang begitu kuat supaya kami dapat melawan nafsu ammarah dan juga syaitanir rajim, yang mana dua ni adalah menjadi musuh seteru, mengganggu, mengkhianah, menipu dan juga menyeleweng kami dalam hidup kepada jalan yang betul lurus, as-siratal mustaqim. Dan berilah kekuatan supaya kami dapat mengaji, mempelajari ayat-ayat Kamu, tadabbur setiap pagi selepas salat subahi secara berjamaah di masjid, serta akah darajah yang begitu mulia tinggi di dunia dan juga di akhirat kepada kita kesemuanya. Allahumma amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Masuk cerita kisah baru pula, iaitu Nabi Lut alaihi salam. Nabi Lut adalah sore anak sedara kepada Nabi Ibrahim. Dia berkata tu molek, habis kisah Nabi Ibrahim, masuk pula kisah Nabi Lut. Nabi Lut adalah anak sedara kepada Nabi Ibrahim. Ketika tu, masa tu dia duduk di Bibalun, satu negeri, bersama dengan ayah dia. Maka mati ayah dia, maka Nabi Ibrahim ambil pera di Palestin. Lalu tulah hijrah Nabi Lut mai duduk di negeri atau kampung Sadum, Sadum di Jordan la ni lah. Kita mai dengan dapat tahu kata setelah, apa ni, rasul-rasul, apa ni, utusan Allah, iaitu malaikat, mari menawak atau singgah ke rumah Nabi Ibrahim. Maka dia royak berita gembira kepada Nabi Ibrahim, kata Ibrahim akan dapat anak. Dan satu berita lagi, dia nak gi binasa kaum Lut. Maka pada pagi ni, dia royak lah, dia kata di sini, "فلما جاءت رسلنا لوطا." Lebih kurang juga dengan kisah Nabi Ibrahim juga, "ولقد جاءت رسلنا إبراهيم." Rusuluna di sini malaikat lah, malaikat hok datang mari rumah Nabi Ibrahim tu. Dia royak berita gembira dah, maka dia pula terus gi kepada tempat Nabi Lut pula. Sinilah dio kato, dan tatkala datang utusan-utusan kami kepada Nabi Lut, mari nok binaso betul. Allahu Akbar. Yang kerana kaum dio tu wak kerjo bendo fahsya, wak kerjo bendo keji, jenis pesen yang tak suko kepado betino, suko kepado jate samo jate. La ilaha illallah. Allah, bendo ni buke baru ado dok, lamo doh. Ini pesen jate samo jate, tino samo tino. Dio panggil menyalahi fitrah kejadian Tuhe yang asal, wak jate tujuan untuk tino, wak tino tujuan untuk jate. Tetapi fok kaum Nabi Lut ni adalah duk reko-reko, duk membid'ahkan dale urusan harian dio, iaitu ini pesen wak bendo keji terkenal dengan liwat. Duk samo-samo jate dan tino-tino tu samo-samo tino, wal'iyazubillah, tak suko kepado tino. Fok dio lah duk mengarut, fok dio doh wak bendo tak molek. Duk di tepi jale, kade-kade mari budok jate hok kecik-kecik, halus-halus, come-come, pege kerjo, wak kerjo doh tak patah-patah lalu doh. Yang tidak ado malu gapo, nauzubillah. Banyok doh perbuatan amalan yang kaum Lut dulu duk buat ado di atas dunia zaman la ni. Kok barat, kok mano lamo doh, rumoh kito baru sapa la ni ni. Doh pakat nok jadi betino belako, hok jate pelang jadi betino, la ilaha illallah, keno beringat molek nah. Kito ado anok tino ni keno cek molek. Kalu jate yo napok sikit, nok napok sikit jate. Pesen jenis nok lembek-lembek, yo nok napok. Tino ni kade-kade tak napok. Duk pelang, duk susuk dale tu. Sedangkan yo suko pado jate. Allahu Akbar. Ini duk berlaku di hari ni. Rumoh kito la ni pun duk sapa doh di hari ni. Fok ni fok keno laknat belako ni. La'anallah, Nabi kato, al-mutasyabbihina minar rijal dan juga al-mutasyabbihat minan nisa', atau kama qala Rasulullah. Allah Subhanahu wa Taala laknat ore jate yang menyerupai ore betino dan jugok ore betino menyerupai ore jate. Laknat dio selamo mano dio tak taubat. Duk dio lagu tu 24 je duk keno laknat sokmo. Duk keno laknat sokmo. Allahu Akbar. Tak berkat. Laknat bermakna jauh daripada rahmat Allah. Hidup dio tak selamat, nauzubillah. Sehingga kato ulama, kalaulah pertikam anok kito tu nok bawok gi kepado tino tu tak leh doh, walaupun kito tak dok nok. Pertikam dio tu, dipanggil gerok gi dio tu, nok gi meh-meh dio mo tu, be nok gi mano, tak dok nok jadi kali. Tapi kecek pe dio nok gi kok tu, perbuate dio napok nok gi kok tu pun seno, ulama kato keno segera taubat doh. Jange buat bendo lagu tu. Ado doh nok jadi, jadi dengan sendiri. Banyok cerito lagu tu. Apatah lagi nok jadi. Gi semak calon nok jadi doh ni gak, nauzubillah, la'anallah, kato Tuhe. Tu dale laknat. Tak pasal-pasal. 24 je duk keno laknat lagu tu. Sehari duk keno laknat kalu dio tak taubat, masuk 2 hari, seminggu, sebule, setahun, sapa hidup mati dio dale keadaan dilaknat oleh Allah. Pah hok ni, oh, hok ni wak kerjo jate samo jate. Tak dok nok jadi jate, tapi wak kerjo jenis pesen jate samo jate. Hok ni lebih teruk lagi. Jadi Nabi Lut mari, itu malaikat mari ke rumoh Nabi Lut. Falamma ja'at rusuluna Lutan si'a bihim wa dhaqa bihim zar'a. Allah, baso susoh Nabi Lut ni. Ia merasa dukacita dengan kedatangan mereka. Allah, serabut bena Nabi Lut. Bo malaikat mari rumoh dio ni. Tak serupo Nabi Ibrahim dok lah. Sebab katonyo tigo ore malaikat ni mari, yo paling rang perak tubuh dio, bade dio menjadi manusio yang come jangok. Oh, mari nok binaso hok ni betul-betul sebagai ujian dio panggil. Mari nge betuk rupo budok come jangok. Parah dio tu, masya-Allah. Maka Nabi Lut pun serabut. Ia merasa dukacita dengan kedatangan mereka. Serabut lah, tak dok apo. Nyo mari budok come pulok doh. Mari hok tuo-tuo hingga jugo. Salah tak itu. Serabut dio. Dan merasa tidak terdaya untuk mengawal dari gangguan kaumnya. Baso pengah tak selamat roh lah. Mari ni, rumoh kito ni. Memanglah tetamu mari rumoh kito, kito selaku ketua rumoh keno jago. Keno belo, keno bercaro. Tapi Nabi Lut baso pengah tak dok harapan nok kawal fok ni ni. Sebab dio tahu kaum dio kan. Tak dok selamat terah ni. Cerak fok ni mari ganggu kalu tahu kato tetamu hok jangok come ado di rumoh tu. Dan memang hok ni bini dio sendiri bagi tahu kepado fok kaum dio. Yakni kerana kita tahu dah kan, isteri Nabi Lut adalah isteri seorang yang tidak berime kepada suami dia. Nabi Lut bini dia dan Nabi Nuh isteri dia. Dua-dua wanita ni adalah derhaka kepada seorang rasul. Kata ke abe dia. Dia tak dengar kato abe dia, panggil ni. Jange ore tino pasal sini tak dengar kato abe. Derhako nah. Tak bau syurga nah, wal iyazubillah. Nah, ingak male ni ore tino. Tino dia ni banyak, bahasa apa ni, meruah abe dia tu lebih rendah daripada dia, ia bahasa lebih daripada abe dia. Ini menurut lagu ni berlaku banyak dalam masyarakat. Auzubillah. Hok ni tak berime dulu lah, kupur dulu lah. Wanita kita di hari ni bukan tak berime, dia panggil lawe. Lawe abe dia. Sedangkan Nabi kata, betina mano sahaja yang taat patuh kepada suami dia, dua tiga perkara ke hadis Nabi kata, bila ia mati esok, pitu syurga mano ia nak pilih masuk. Oh, tengok. Dak baik, tak dak baik suami dia, yang sepatut dia kena taat patuh. Tapi dia hari ni dak ah. Dia hari ni dak ah. Tina di hari ni dak. Auzubillah min zalik. Nabi kata, kalau aku boleh suruh sujud makhluk selain daripada Allah, aku nak suruh bini sujud abe dia. Mikir-mikir benda-benda lagu ni, ni hadis Nabi royak ni. Nah, bukan benda main-main lah. Buke benda tampil lin-lin. Sebab tulah kalau mu puasa, Nabi kata semaye cukup lima waktu, mu puasa setiap tahun bule Ramadan, dan juga mu taat patuh pada suami mu, hai betino, maka mu mati esok pitu syurga hok mano mu nak masuk. Bermakna kalau kita dok semaye cukup lima waktu sehari semalam, puasa sebule setahun. Tapi hok ni kita บกพร่อง. Taat patuh pada suami, kita บกพร่อง. Juluh juga hok ni. Maka nauzubillah, jauh lah. Ya, tetap jauh. Nah, kena mikir molek benda lagu ni, buat main-main. Itu adalah tanggungjawab kita selaku isteri terhadap suami. Suami kita nak di lagu mano? Suami kita tak tanggungjawab kepada kita lagu mano, hok tu kerja dia. Kerja kita taat patuh dengar kata abe kita, kena hormat dia, kena jaga maruah dia. Kalau tak gitu, semaye lah. Bokok-bokok setahun sekalipun, poso lah bok-bok setahun sekalipun. Tapi kepada abe mu, mu tak dengar kata dia, maka mu tak dak berhak untuk nak pilih pitu syurga, bila mati sok nak masuk dale dia. Wal iyazubillah. Allahu akbar kabira. Sebab itulah terkena dengan wanita dua ore ni, sama ada isteri Nabi Nuh dan juga isteri Nabi Lut, mereka adalah derhaka kepada suami dia. Ya royak kepada kaum Nabi Lut tu. Kalau zame lo ni enggak hantar SMS atau hantar LINE gi kepada kaum dia. Oh, ada ore jate jangok mai rumah ku ni kata. Ha, ia lah yang membongkar rahsia, ya Nabi Lut dok takut-takut. Kalau tahu kaum dia ni siapa ni mai ganggu selalu dia. Menyebab Nabi Lut tu tak sene dok. Wa dhaqa bihim zar'an, kata. Mungkin sene dak? Sene dak ni? Siak lah, di rumah ni, ha, sudah lah. Kalau puak ni tahu juga yang mai ganggu, mai dok mengarut. Ha, tetamu dia kan. Tapi isteri dia, Allah, derhako tadi. Hantar LINE wi kepada kaum Nabi Lut kata, mari. Rumah ku ada jate comel-comel, mari dok rumah ku. Allah, suruh wak kerja benda tak molek. Auzubillah min zalik. Wa qala hadza yaumun asib, kata Nabi Lut sambil berkata, ini adalah hari yang amat mencemaskan. Allah, bahasa pusing, bahasa habis gamuk. Tahu nak wak lagu mano Nabi Lut? Nyo mari hok comel-comel, putih comel loteng jangok. Allah. Mari hok tuo-tuo kecuk idung kepek nyo juga. Ha, nyo mari, Allah. Lalu tulah mari sungguh. Sebab apa? Sebab mata gelak isteri dia tu lah. Hok tak berime tu lah. Wi sapa berita tahu kepada kaum dia. Wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilaih. Selalu dah mari. Bo tahu pak. Krop selalu dah mari likung rumah Nabi Lut dah. Ya beriuk di bawah depe tangga rumah Nabi Lut. Agak mari selalu dah. Kato ahli tafsir, baru sudah wak kijo sak ni yo. Samo-samo jate. Baru tahu kato ado ore jate jangok dok di rumoh Nabi Lut, mari selalu dah dio. Allah, jahak, jahak sungguh. Nauzubillahi min zalik. Wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilaih. Dan kaumnya pun datanglah meluru kepadanya dengan segera. Ha, tujuan gapo? Hendak mengganggu tetamu, nak ngaca, nak ngenak lah. Dan wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at, sedang mereka sebelum itu sudah biasa melakukan kejahatan. Sudah wak jahat sakni ya. Atau sebelum ni biasa wak jahat doh, samo jate. Dia panggil liwat. Terkenal dengan liwat. Terus sik padok yo dio nok wak jahat samo jate. Allah, wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at. Oh, sudah sakni ya benda jahat benda tu. Boh min qablu kata ada, mari selalu dah kepada rumah Nabi Lut. Lalu itulah Nabi Lut pun dakwah, ha? Royak selalu dah. Kata lagu mano? Qala ya qaumi. Berkatalah Nabi Lut, wahai kaumku, haula'i banati hunna atharu lakum. Mereka itu adalah anak-anak kami. Mereka adalah anak-anak kami, hunna, dan mereka itu adalah atharu lakum. Anak-anak kami di sini bermakna anak tino tu bukan kata anak Nabi Lut sungguh dak. Bermakna anak betino bagi kaum dia tu. Kaum yang tino ni, seolah kata orang duduk bawah jaga dia, menjadi anak lah. Kata ulama kita anak dia dak. Walaupun ada sebahagian ulama kata, tapi yang banyak katanya anak Nabi Lut di sini makna tu kaum wanita dia tu. Serupa kita cikgu lah, anak murid kita tu lah. 45 orang sekelah, 45 orang sekelah. Tu anak kita belaka tu. Ha, tu. นั่นคือลูกของฉันทั้งนั้นน่ะ ที่ฉันสอนให้ความรู้กับเขา เป็นร้อยๆ คน tak ada jadi kalau anak kita. Maksudnya ulama kata anak kita di sini, anak jenih peseng kaum wanita dia tu. Jadi Nabi Lut pun royak dakwah kata, "Ya qaumi haula'i banati hunna atharu lakum." Wahai kaumku, di sini ada anak-anak perempuanku, mereka lebih suci bagi kamu, maka berkahwinlah dengan mereka. Suruh nikah. Toksoh wak lagu ning. Toksoh wak lagu ning. Orang tino yak belana nu menikahlah. Dan hok nilah yang paling keno, yang paling betul fitrah asal kejadian Tuhan. Kejadian Tuhan mu jate keno menikah ngan orang tino. Orang tino keno menikah ngan orang jate. Bukan hidup galak samo jate, wal iyazubillah. Menate tak wak lagu tu. Ha, mano dak do lemu hidup galak samo lemu jate. Mano dak do kambing hidup galak samo kambing jate. Allahu Akbar. Inilah hunna atharu lakum. Ini adalah lebih suci, lebih molek, bersih. Dia adalah fitrah usul asal kejadian Tuhan. Mari menikah dengan orang tino yak tambung lagi nu. Apo hidup dia samo jate? Ha, haula'i banati hunna atharu lakum. Kata Nabi Lut, maka berkahwinlah dengan mereka, sebab mereka adalah lebih suci bagi kamu. Lebih molek, lebih keno, lebih betul. Hok mu dok wak lagu ni tak betul. Lalu itulah kata lagi Nabi Lut, "Fattaqullah." Hendaklah kamu takut akan Allah. Itulah para nabi. Royak sudah takut Tuhan. Takut Tuhan di sini, takutnya ditimpa azab oleh Allah kepada kamu. Perbuatan yang keji hok mu buat ni beringak molek, kalau mu tak takut Tuhan, satu hari mu akan dibinasa oleh Allah dengan azab Allah. Takutlah Allah. Wala tukhzuni fi dhaifi. Sebab itulah perbuatan gapo saja kita buat tersilap salah menyalahi dengan Tuhan. Nak ingat Tuhan sama Allah, takutlah kepada Allah kita ni. Salah lah buat benda keji tadi tu. Salah lah aku derhaka Tuhan, itu panggil fattaqullah. Kena takut Tuhan. Nah, wala tukhzuni fi dhaifi, dan janganlah kamu memberi malu kepada aku mengenai tetamu-tetamuku ni. Jangan wak lagu ni lah, dio adalah เป็นแขกของฉัน. Dio adalah tetamuku. Kalau mu duk ganggu dio, kacau dio, Allah, malu ku. Ha, yang mana kato Nabi Lut, nyo keno belo orang datang rumah dio. Nyo kena cara orang mari rumah dia. Kalau wak lagu ni, punah habis ku, kata. Wala tukhzuni fi dhaifi. Lalu itulah kata lagi, alaysa minkum rajulur rasyid? Tidakkah ado antara kamu orang lelaki yang bijak berakal, yang dapat memberi nasihat? Tanyo, tak ado ko dalam kalangan hok mu ni ramai-ramai, orang hok bijak, pakai otak, nyo duk pakai nafsu tu. Nah, ini nak royak kato, dalam kampung kito pun lagu tu lah. Kalau orang ado buat benda tak molek, tak ado ko dalam ramai-ramai kampung kito boleh royak dio. Ini dia panggil maksud yang dikanak ku dengan Nabi Lut. Pakak duk diye belako ni. Duduk-duduk, duduk setiap kampung. Ado pihak berani kato gapo. Tak ado ko orang hok ado otak tu? Ha, ini. Kecek yang mudoh-mudoh. Royak, royak doh. Tak ado lagi ko yang royak dio tu? Dale kampung kito ni, buat bendo jahat ni. Sore dio yo. Kito ramai nak kato apo tak leh. Alaysa minkum rajulun rasyid. Tidak ado ko dale kalange puak mu ramai-ramai ore jate yang ado otak buleh royak dio? Pakat duk die belako ni. Allahu Akbar. Lepah ko ore tu, lepah ko ore ni. Ha, pahe? Ha, ini nak royak kato ime kito lah tu. Lalu tu lah Nabi Lut pun kato gitu. Tak ado ko dale kalange puak mu ni? Pakat otak sikit ko, mikir sikit ko? Bendo ni buke bendo biaso ni. Maksiat ni. Derako Tuhe ni. Celako ni. Allahu Akbar. "Alaysa minkum rajulun rasyid," kato Nabi Lut. Nah, meme nah dale kampung kito pun keno duduk lagu tu. Duk lok bendo-bendo yang tidak molek, bendo maksiat berlaku timbul dale kampung kito. Kalu tak itu, keno pakat-pakat nasihat, royak-royak. La ilaha illallah. Qalu, jawab puak dio, puak kaum Nabi Lut, "Laqad alimta ma lana fi banatika min haqq." Mereka menjawab, bo kato Nabi Lut lagu tu doh. Bo Nabi Lut kato lagu tu, puak dio menjawab. Mereka menjawab, "Sesungguhnya engkau telah mengetahui, hai Nabi Lut, bahawa kami tidak ada sebarang jahat kepada anak-anak perempuan kamu." Aku tak ado nok hari kepado anak-anak tino, dimakno sini, wanita hok tino dale kampung kito. Ado nok hari, mu tahu. ฉันไม่ได้ต้องการเพศหญิง Tak ado nok hari, mu pun tahu. Tujue kami mari ni mu tahu doh. Ha, ฉันไม่ได้ต้องการหรอกสิ่งเหล่านั้น คุณก็รู้ kato. Sesungguhnya engkau telah pun mengetahui bahawa kami, puak kami tidak ada sebagai jahat kepada anak-anak perempuan. Tak ado nak jahat daripado puak tino ni. Wa innaka lata'lamu ma nurid. Dan sebenarnya engkau sedia mengetahui akan apa yang kami kehendak. Mu pun tahu doh. Mu tahu puak ku mari ni tujue gapo. Allahu Akbar. Nah, aku tak ado nak untuk nak wak jahat kepado ore tino, tapi aku mari ni, mu tahu doh kato tujue aku gapo. Ni makno aku nak samo jate lah. Allah. Lalu itulah Nabi Lut menjawab, jawab dakwah royak jugo lah. Nah, takut hidup berlaku buat bendo lagu tu. "Qala law anna li biquwwatin quwwah atau au awi ila ruknin syadid," kato Nabi Lut. Nabi Lut pun berkata, kalaulah aku ada kekuatan untuk menentang kamu. Seolah kato Nabi Lut maso ni, ketiko ni, keadae ini, tak ado ore nak tulung dio. Tak ado, kato dio sore diri sungguh. Nah, dio kato, kalaulah aku ni ada kekuatan untuk nak menentang puak mu, au awi ila ruknin syadid, atau aku dapat bertumpu kepada suatu pertahanan yang kuat, tentulah aku akan membinasa kamu. Kalu ku ado ore tulung ramai, mi duk bantu ku, pakat tulung ku untuk nak menente puak mu, nasihat aku ake wak jadi haru-haru lah puak mu tu. Ha, kato Nabi Lut. Sebab tak ado ore nak tulung dio. Isteri dio pun sendiri gi duk masuk di puak nu, apatah lagi hok lain-lain. Mano yang kato Allah, pendirie Nabi ni, soal Nabi ni. Doh, tak ado ore duk turut mano dio lah. Nah, kalu ado ore ramai, dio kato buleh menahe bendo-bendo lagu ni. Kalu ado ore ramai buleh hadir puak ku ni. Sore kato, kalu caro ore kito kato kak, pakat makatok puak dio selalu doh. Ha, pakat song kocoh selalu doh. Tapi tak ado pertulunge kekuate yang ado pado Nabi Lut. Ha, itulah kisoh Nabi Lut. InsyaAllah kito sambung ke lagi selepah daripado ni, apo kato kaum dio pulo kepado Nabi Lut. Itulah sajo, apo betul daripado Allah, sallallahu ala nabiyina Muhammad. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستغفر الله.